Apwoyo matek. Daŋ icati kwedi ŋeo? Iya, kano kene me itye ineno wa, it's live mano i LCC TV. Akobo ni i kare ducu, ka odilo tye bene tye, wan obedo kede paco live. Atin ni tye live mano, i kare ma tye ni, Kitgum, Acholi karacel kede Lango Province. Akobo ni pwod tye were, were i cawa ni, odilo pwod tye atuga atuga, ginnoro keken rac pwod tye. Ducu pwod tye not, kede not. En odilo, kare ma tye ni an atye no. Tye live mano i LCC TV, iromo daŋ lwoŋo owadu, wek ŋattoro keken daŋ bed ame tye aneno, eno, kano kene me tye. When you miss the ball, don't miss the leg. Yeah, it's live, eno no, i LCC TV. When you miss the ball, don't miss the leg. Amot matek atir. I LCC TV. Apoyi ni odilo pwod tye mano not i not, odilo ame tye i akina Acholi Province karacel kede Lango Province. Wek amito moyo ka kan amiyi neno jami ducu ber iye. Aromo miyi neno jami ducu ber iye, kaka tye iye kaneno. Tye moyo ka kwene. Jami moro iye, te miyi neno ka kanoro ber, ame iromo neno iye. An pe aŋeo, eka aromo nwoŋo kanoro ber. Akwini, Acholi Province tye ame atuku karacel kede Lango. LCC TV. An poyo me sharing bot lwak ame itye aneno wa i oko kaneno. Pwod amito moyo ka kwene ame aromo miyi neno oko iye cawa cawa ni. Abor daŋ arac ame weko moyo ka cuŋ tye i yen arac, abor abelar. Abor abelar eno. Odilo pwod tye not kede not eno. Dakika daŋ pwod inwoŋo ata. LCC Press. Pwod atye miyi neno, moyo kannoro ame aromo miyi neno jo ame tye i lek no. Live mano LCC TV. Pwod amito moyo ka kwene kede ama keti aber. Odilo pwod tye not, not. Lango Province not and Acholi Province not. Loyo tuko me namba acel. Pwod atye amito nwoŋo ka kwene karacel ame aromo keti iye. Atye miyi neno jami ducu me tye wot anyim. Pwod atye amito moyo. Tye live mano i LCC TV, kan kene me tye, atye amito ni ateri kan ame aromo miyo dano nen iye, miyo amito miyi neno jo atye i lek, ento abor ateka, abor, abor ateka ateka oweko onwoŋo calo jo tye ayela, onwoŋo calo i lek tye ayela, but atye me miyi neno ŋo atye i lek. Kare man amyero yin cul an daŋ, an abedo neno. An abedo neno. Ŋo me acel? It's live man kodi LCC TV, amiyi neno ŋo atye atimere kodi. Bed kano penyo ka twal. Kano, an ayiki ka bedo. Ayiki ka bedo. Inen kamera. Yare doro tye dal. En eno, it's live mano i LCC TV kan kene ame tye, akobi ni otye i kadit mano ame tye Kitgum. Okay. Tye Kitgum. Le koŋ wek abedo ke press ba. Press. Wek abedo press koŋ. Le, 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 wun daŋ koŋ. Be wo press koŋ. O wo press koŋ. Waro, waro mitte. Wo press koŋ. Le koŋ mi ka bedo koŋ. Nego cani no doŋ. Myero press. Jo pe iye? Jo pe iye? Okay, okay. Ina iwoto. Okay. En eno ni atye abino nwoŋo kan ame aromo miyi neno gin ame atimere seconds 15, live no. An pwod onwoŋo not tye actually not, and man tye game, tuko me paco, tuko me galo kene pe iye. Iromo daŋ cwalo comment kan doŋ, wek amiya aŋe ŋo atye atimere. Awaja, awaja, koŋ yero, yero. Awaja, awaja, yero, yero. Yin doŋ pe itye neno. It's live on LCC TV. Odilo be pe obino ma en dok pe. Eno no, it's live mono i LCC TV kan kene ame itye, eno no, apwoyo ni. And now province pod tino not, Acholi province not, Lango province not. Cieli pwoyo tutwal me bedo atye kedwa, apwoyo atek twal, iromo sharing live and bedo ka aber kede wadu kan, live mano. Eno, iti live mano, LCC TV kan kene ame itye. Iti live mano, LCC TV kan kene ame itye. Opwoyo atek twal. Pwod ineno wa i kan kene ame itye, Acholi Province not and Lango Province dang tye not. And odilo pwod oye, oero aera i nwoŋo tuko me namba acel, a jo lwongo ni first half. Neno, opwoyo atek twal, bed kan kene ame itye no, opwoyo no tutwal, bed kakano, amaro wu atek a pe mite. Jo tuko abe loyo Laŋo oko, pe taŋ i warai. Jo tuko abe loyo Laŋo oko. Ayo. Miaka abe loyo ko le. Aya, ma Ya, iti live mono i LCC TV. Odilo buc arac a pe me tuko. Ane, en atelo ki. Odilo pe tye yot, nino, tetekkere moro myero bed tye. Tetekkere moro myero bed tye, en atelo ki. Odilo tye ame pe tye yot. Odilo tye odiyo Laŋo daŋ atek a pe larre. Odilo tye odiyo Laŋo dok a pe gituŋo daŋ, en atelo ki. Laŋo pe tye kan ayot. Tye tek kom atek atek. Not, eka Acholi tino not, ento Laŋo tye kan atek a pe me tuko. Laŋo tye kan atek a pe larre. Mano tye lok. Pe tye yot atwal-li. Odilo tye atek a pe gituko. Ento pwod tye not, not. Kadi kene ame itye neno wa iye, iromo daŋ miyo. Ineno daŋ, eno no. Atye aneno daŋ ŋatoro tye acwalo comment-ere kono. Ayela pe. Wan pwod otye kede live eno, Kitgum, jo atye neno wa. Pwod in wan otye Kitgum ma kokome. Acholi Province oruko boŋo arema, rema kede atar. Eka Laŋo Province oruko green kede black no, green and black no. Kan kan ame itye neno wa iye, itye neno mon LCC TV live, opwoyo atek tutwal. Atye neni itye cwalo message, iromo daŋ miya aŋeyo ŋo ame pe itye niaŋ iye aber. Ka icwalo apenyere, aromo daŋ dwogo. Ocen Rocky, aneni itye the community neno wa, ci tin tale, apwoyo tutwal, Juliet Alobo, apwoyo tutwal bene tye, bene round don, Okwal Tony, kopporo pe. Bed kan, wan atye kunu, iromo daŋ mano sharing bot jo ame pe tye neno wa, wek gin abedo i kare me neno. Dano odiro le. Mano bene lwongo ni a derby game, tuko me paco. Omege tye ame amito paco, kop ame ageyo. Yeah, en eno. Oneno odilo tye ame akok tutwal ni midfield me Laŋo pe tye ber. Oweko odilo tye ame aruco wi Laŋo dok a pe gituko. Wan yaŋ ka Laŋo dok pe owot i deko oko i dek gin, ada atye alokki. Ento gire pwod tye not, not, Laŋo not, Acholi Province not. Man mono obedo a derby game, tuko ame en omege tye aŋato waŋgi. Cawa me tuko kom doŋ otuko atuka, kadi ope, kadi daŋ ileko, omege leko kom amanno te daŋ mato oko ka ayo waŋ. Ento otye atuko Laŋo nucu me field, pi jo ame ŋeo odilo aber, gin lwongo ni half a field, tye arac a pe larre. Kadi nen jo te tuko wa half a field, odoŋ oloo dako dako le. Ele, pi. Me Social Drum, jo ma tye cung me, watye ki MTN Uganda, watye ki Nile Breweries, watye bene ki Harris International, ma gitye ki Rock Boom, kacel ki Krystal Water, watye bene ki Bet Power, ma gitye cung me tuko man. Pe mi waŋ kamera mo. Ya, iti live mano i LCC TV kan kene ame itye no. Pwoyo twal, pwoyo atek, pwoyo atek, pwoyo atek no. Atye neno ore ka kobo ni ŋo? Rubanga kene, ka kobo ni Rubanga kene le. Mic kono, mic, mic, mic. Microphone, microphone. Rubanga kene. Ya, it's live, mano, LCC TV. Eno no, Acholi Province not, Lango Province not, i nwoŋo tuko me namba acel onyo first half, en tye ame tye wot anyim. Kop tye atek a pe me tuko, Lango Province tye i kan a pe yot. Lango Province tye i kan atek a pe larre. Me, ka pe obunyere gin akelo ayela oko. Ka pe obedo aber, nwoŋo pe abedo ber. En ame kop tye abedo tye. Kan kan ame ineno wa iye tye live, opwoyo atek tutwal. Imiyo report arac. Kop tye atek a pe larre. Ŋat a kobo ni neno ginnoro, en wabino miyi neno ginnoro. Aha, dan jada kuyen pe neno ginnoro, pe neno ginnoro le, boy. Just to let you know, this is the first leg for the quarterfinals of the tournament. Camo Bronson gin Aliro. Camo Bronson gin Aliro. Gin Aliro. That it is. Aparo ni wun awek olondo obedi, jo okene koŋ dye awot kono. Wek olondo obedi. Jo okene koŋ dye awot kono. Wun jo me Kolo ma jo wot okwe okwe. Icol adek ka no iwunyuŋo wa paco. Ka iburo jo. Ame yu kato. Fucking. Let's go. Let's go! En ocu tuku me namba 1. En ocu tuku me namba 1, mano pwod i 0-0, tye alyet, pe tye yot. Yellow card ki Darius Ojok, jersey number 10, Lango Province. Wamedde, wamedde, wabedo kede, wabed ayela. Wan obed ayela, wabedo kede. DJ Gordon, let's go. Eno opwod i neno LCC TV, kop pe tye ayot. Big thanks to our official sponsors, MTN Uganda. And Lau Power, Miss International, then Betpawa. They're powering this game, making it possible. The fourth edition of the Drum. This is the first leg for the quarterfinals between Acholi Province and Lango Province. And the return leg is happening on the 18th at the Akii-Bua Stadium. It's still the first half of the game. Anucu tuku me namba 1 tye ame tye tum, tum, tye loko. LCC TV kan kene ame tye live mono i Kitgum, i Lango, te tuku, te tuku, Acholi Province, mono derby, e nucu tuku me namba 1, onyo first half, tye pwod 0-0, ngat ogoyo gol pwod pe tye, you know. Yeah, show some love. Stick together. Ladies and gentlemen. You don't put that way. Tye nucu tuku me namba 1. Aliro, basta, basta! Play, Aliro, play! Abedo manano free kick. Free kick, bitimo odilo manano province no. Etye live on the LCC TV, kan di eno. Aliro gwe iye. Aliro gwe iye. Aliro gwe iye. Kun pere. Goalkeeper, man. Eno otye first half, eno first half otye not, not. Somebody, somebody. Hey, hey. Watch him out. Somebody, somebody. Hey. Yes, I'm telling you, I'm telling you, get this ready. And they do the dancing. Now it's live streaming on LCC TV. And otye i tuko me namba acel, first half 0-0, not i not, ŋat omato gol pwod pe. Atye ni tuko medo ni derby, Acholi Province kede Lango Province, no. Referee pol kare count time, mani no. Shot! What a shot there! Tuko me namba acel onyo first half tye ame, nucu tuko me namba acel onyo first half tye ame otum oko acel, okay. I nucu tuko me namba acel otum oko Acholi Province 0, eka Lango Province daŋ 0. En atye alokki, jo ducu pwod i not i not. Ŋattoro pwod orwako tekere i kom tekka wadgi pe tye. Man nucu tuko. Mano me nucu tuko me namba acel onyo first half, tye ame otum okoce. Apoyo ni odilo tye abedo mano i Boma Ground, pe gire. Ba dara bora piny, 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 ako, ako, wi. Enono odilo tye Kitgum enono. Acholi Province pwod tye not, Lango Province daŋ pwod tye not enono, en atye alokki. Eneno, pwod live mano i LCC TV kan ken ame itye. Aha, koŋ ateri koŋ inen tim a fans. Koŋ ateri koŋ inen tim a fans, kit ame fans tye akwete i wot. Kit ame fans tye ama lyego kede i wot, no. Koŋ ateri wot inen koŋ soccer fans, no. Kit ame otye obedo kede, no. Amito tam bino miyi neno kit ame fans tye ame okelo gin ayela kede oko, jo gin tye agalo ka waŋ. Woo moro pe tye atwali. Gol pe tye, jo ducu. I nucu tuko me namba acel. 0-0, dano alego ni tin bed ki two, one, friendly match. Nucu tuko me namba acel tye man, no, not i not, Acholi Province not, an Lango Province tye daŋ not enono, moni first half enono, tye okuro nucu tuko me namba aryo enono, onyo second half, eka tye bedo lyet. Jo tye apol atek a pe me tuku. An apoyi ni jo apol oya i Lira, Gulu, Alebtong, jo okene oya i Lamwo, jo okene oya i Palabek Gem, Palabek Kal, jo me Omiya Pacwa, jo tye obino adwoŋ atek a pe me tuku. An jo tye adwoŋ atek a pe larre. Anda, i kit aman en ibedo kede kan, jo tye abedo bala owote, bala omege kede omege, ame otye alwoŋo ni derby onyo gwec me paco. Apoyi ni Lango Province kede Acholi Province obedo mano jo acel, me leb moro ken a ŋato pe tye awinyo i lek kan pe tye, jo ducu tye aloko leb acel ame winyere okoce. So wek obedo tye ayot, ka imito pii de, kwa i leb a yin iŋeo. Ka imito ginnoro ken yin igamo i leb ame yin itye iŋeyo daŋ. Ineno wek koŋ wot me miyi ŋeyo jami tye atimere mogo, ociki dok. Mano nucu tuko me namba aryo onyo second half, eno. Mon daŋ tye abeco pi jo ame mito ŋit, onyo jo ame mito weddings, jo ame mito yeŋo tyengi, yeŋo pyer, pyer yeŋes, onyo lwinying industry. Da tye, atye amito nwoŋo nyutiwu fans ame odiŋ a doŋ pe larre. Fans odiŋ. Koŋ acwali bot fans, atye alokki. Bedo live pe iwoto. Man nyako Laŋo enono, ka ineno kore, nwoŋo tye akobo ni Laŋo Province. Wek koŋ ateri. Jo tye abino pwod adwoŋ, ka jo tye amedde bino. Onyo yeŋ wic me fans enono. Wek koŋ ateri, bed i wi yamo. Bed i kame itye iye, no. Ayubere. Aha, wek koŋ ater woko. Atye amito tero woko kom. Ateri oko, inen jami ame tye atimere oko, ai ka ate dwogo, mi ineno ŋo ame tye atimere i lek kono. Apoyi ni Laŋo Province not, Acholi Province not. Jo atye oko dok dwoŋ loo jo ame tye iye oko, ka itero cura acura. Jo atye oko dwoŋ loo jo atye iye oko, ka itero cura acura enono. An apoyi ni nucu tuku me namba acel tye ame otum oko, jo tye awot i nucu tuku me namba aryo, en an atye alokki ne. Kop tye atek a pe larre. Tye atek a pe gituku. Jo atye oko, pe dok aniaŋ tutwal i kit kom. Ŋo omio jo atye oko bedo adwoŋ loo jo atye iye okoce. En an atye alokki. Jo atye oko, numbers gi dwoŋ atek, an jo tye ka myel amyela. Ginnoro kene jo tye ka gine pe. Koŋ ateri kom. Ateri side ma Acholi Province. Atye ateri side ma Acholi Province. Jo atye neno wa i kan abor, boco, boco. Koŋ ateri koŋ inen live eno. Everybody, come on, Kaka, show me the man. Kaka, how do you man? I'm doing good, not bad. Look at Kaka! Look at Nyash! Oh my goodness! Somebody say! Who is this DJ? Man oko me side ma Acholi Province. What you gonna do? Atye kede agwok kuc adit, bota afande kukobe. Agwok kuc adit eno. Amito nen jo ma tye atimere oko ducu. Ya, mano fans ame tye oko, yi yom atek a pe me tuko. Pien adilo pwod i not i not, first half, Laŋo Province not, eka Acholi Province not, eno. Derby game, adilo pwod ŋat mo mac pe tye. Adilo pwod i not i not, en an atye alok pire. Ginnoro kene omedde pwod pe tye atwalli, ata ma cwali oko. Yo, jo dwoŋ atek a pe larre. Jo dwoŋ a pe gituko. Jo dwoŋ dwoŋ ame pe larre, eno. Ate mito cuŋ kan aber. Ate mito cuŋ i kannoro aber, kannoro ame romo miyo ŋeyo. Oloni, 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 twagere. En eno, ate mito terowu kannoro kan eni. Ate mito aterwu kun ame romo miyo neno. Jami mogo iye eno. Wat a wat okonyen okonyen. Ateru malo, ateru malo mo yot, yot. Angwanya, angwanya na malo. Angwanya, angwanya na malo. Ate angwanya wo nyuto kana me. Oromo yiri ye. Abiro terowu i kacci, abino wunu alwor. Ate terowu i kacci, abino miyo neno jami mogo. En eno. Tam akelo kan a doŋ nen. Ya, en eno. Tam akelo doŋ kan ame nen aber. Kan a nen aber. Amito nen fans aber. Ŋat dok ibed i neno jo. Jo tye apol atek a pe me tuko. Jo tye apol ame pe larre. Jo tye adwoŋ atek a pe larre. Ya, jo tye adwoŋ atek a pe larre. Jo tye adwoŋ atek a pe me tuko. Itye neno live mono i LCC TV. Apwoyo, man tye lwongo ni a derby game. Apwoyo ni tye lwongo ni derby game, mano jo atye Lira apwoyo wunu atek tutwal. Itye neno mono LCC TV, moro atek a pe me tuko. Jo tye adwoŋ atek a pe me tuko, jo tye apol. En en acwali piny kare no. Jo tye adwoŋ atek a pe larre. Jo tye adwoŋ, dwoŋ wara me a Laŋo Province i lwake. Acholi Province i lwake, yi jo yom. An adilo pwod i not i not, nucu tuko onyo first half. Pwod i 0-0, ŋattoro ogoo gol pwod pe. Ŋattoro ame owoda pe, jo tye abedo ba mege. Jo tye amyel amyela, gwoko kuc tye oromo. Ginnoro kene arac pe tye atwalli. Jo ka tye alala, ento doŋ gin a doŋ pe atye aniaŋ obedo coye oko i yuŋe stadium. Dwoŋ loo jo obedo iye oko ce. Jo iye dok dwoŋŋere obedo jo oya i Lira. Ento jo a dok oya i kan, gin dok Kitgum owoto. Jo dok pe iye ba. Kede nen koŋ jo atye i lek koŋ. Jo atye i lek titidi moro. Jo atye i lek, jo nonok matek. Jo atye i lek, dwoŋŋere obedo jo oya i Lira. Ento jo atye i Kitgum, ŋattoro pe i lek. Jo duc tye kan. Nen koŋ, jo duc tye kan kom doŋ. Jo duc tye kan. Jo duc tye kan ene. Jo odok oko ce i nucu tuku me namba 2. Jo odok oko i nucu tuko me namba 2 en atye aloki. Jo tye adok adoka i tuko me namba 2. Adwogo nucu tuko me namba 2 ero oko ce. Adilo tye oero oko ce. Adilo tye oero oko. Alo, ŋor pe. Yeah, atye live mono i LCC TV, kan kene me itye iye. Nucu tuko me namba 2, second half tye ame oero oko ce. Yeah, en eno, kan kene me itye iye kano. Jo me Entebbe apwoyo wu atek, Laŋo is going to le wun. Iya, en eno, jo iye dok atye aneno dwoŋ. Actually, jo oko dwoŋ lo jo iye oko. Pe atye aŋeyo piŋo. Pe aŋeyo ka jo tye apaŋo cul odonyo i odilo, onyo ŋo arac. En an atye alokki. Jo iye donok matek. Jo atye aneno odilo iye, mo culo odilo dwoŋere ya i Lira. Jo me Kitgum ducu jo tye oko, ŋat odonyo iye pe. Pe atye aniaŋ ŋo arac. Adilo tye not, second half. Eŋata kobi update. Laŋo 0, Acholi 0. Second half, 0-0. Golo pwod pe tye. Dakika pwod second half pwod owero, pwod ya daŋ ori. Pwod tye kan anonok, pwod ori. Corner kick pi tim odilo me Laŋo Province. Economy pe tye aber. Omaro Justin ni economy pe tye aber. Weko jo pe tye aculo odilo le, jo ducu i oko. Wek nen ko jo i oko. Nen ko jo i oko ko. Nen ko jo i oko ba. Mogo daŋ pe tye amakere. Ento kene en jo iye kede titidi ke. Odilo ni neno mit lo me Man U. Kop tye atek i pem me tuku. Tim odilo me Lango Province 0, tim odilo me Acholi Province 0, second half. 0-0, odilo odonyo oko i second half, en an atye alokki. First half otum 0-0, eka second half pwod tye awot anyim, pwod daŋ tye 0-0. Pe oŋeo jo mene ame atimo niŋo, tuŋ ade Obaŋa omio ni go golo nwada en eno. Tuŋ ade Obaŋa omio ni gilo, nu daŋ en eno doŋ tye ocoye kono. En eno. Odilo obedo odilo, atye aneno jo tye abedo kede kuc. Ŋattoro ame tye ayelo dano pe tye, woo daŋ pe, jo ducu tye abedo, jo tye amyel arom aroma, jo tye abako cing arom aroma. Actually, jo tye paco, jo kom tye ba omege, atye paco. An gwoko kuc tye aber, i pem me tuku, ka ineno dilek, kede oko, polici karacel kede mony tye ducu daŋ, woo kom pe, jo tye agagala waŋ agala kom ba omege kom amanno daŋ. Woo moro pe tye twalli, ŋat a tye awoo nyo doŋ tye awoo kan ame, onyo doŋ i oko kan abor, ento pe ŋet lek. Ento ŋet lek woo moro pe tye, gwoko kuc tye oromo eneno. Ai! Adilo moro obwot kan ame en dok Lango okok oko. Adilo moro obwot kan ame en Lango dok okok oko. Ka nen, bedo ka nyutti wu replay mere cawa moro. Lyec kede Amuka mono jo ducu abedo i pak acel, ci ogoc gini i caa-ni, lyet a pe lare. Romo daŋ sharing bot jo okene wek daŋ bed ame kare me neno. Ka daŋ oyomo yi boy boy, romo daŋ liking. And remember to subscribe, le, konya wunu i subscribing. Pien ka de ineno ite ngwec angweca kit orac le, nwoŋo pe ber le, yin agalli de boy daŋ. I subscribing daŋ, moro me miyo neno live wa ni bedo yoyot. I subscribing daŋ amanno. Subscribing, te sharing, aka daŋ te liking amanno. Ka daŋ pwod niaŋ i kom yin, ite diye te liking amanno, kadi pe iniaŋ. Kakanya, kakany doŋ. Kakanya, kakany te liking. Te daŋ sharing doŋ. Amanno, subscribing kom doŋ kakanya akanya kadi pe iniaŋ doŋ. Mono kwac gire pe dice, akwa, akwa. Anyway, tye live mono i Kitgum, Lango tye atuko kede Acholi Province. Pwod tye not, tye not. Tye not, tye not, pwod enono tuko me namba 2, enono. Gwoko kuc tye oromo, galo waŋ tye oromo, myel tye oromo, ŋudde tye oromo. Lweny aye pwod pe tye oromo. Lweny pwod. Enono abedo free kick me Lango Province. Pwod ineno mono LCC TV, kano kene me tiye the number one Northern Uganda television. Although pe ŋeo ka kare, ento waŋŋoro akobi wunu. Ayelo pe tye, pwod ineno mono LCC TV, kede tye wunu young Emma behind the camera. Pwoyo wunu tek, pwod otye mono i Kitgum, tye onen adilo, onyut adilo. I akina gin Acholi Province kede Lango Province, eneno, ibed i kuc, eka ite gwoko kwoni, eneno, otye live mono i LCC TV, amaro wa tek. Jo ame tye aneno wa i Kaga Bocho, opwoyo tutwal. An apoyi ni inino dwe mano 7 me dwe me 11, anwongo birthday a ŋat ame ote lwongo ni Boss Lady, Boss Lady, eneno, nwoŋo daŋ tye ame odonyo ka Big Ling. Onyo Grace, onyo Grace, eno Made, Made, otye niŋo le, birthday mere tye nino dwe mano 7 me dwe me 11, onwoŋo atye aŋolo i cakes kunu, ya kec pe larre. Anyway, kun pwod itye neno LCC TV, adilo akina gin Acholi Province ki Lango Province, nwoŋo otuko tuko me namba 2, 0 kede 0. Yeah. Wan pwod wamito medo myel. Ate jo dwol lega ni. Please. Tye aryemere alyet a pe larre. Acholi Province, Lango Province, Stepping Stone, Nyangandan, MC Dominic, MC Kaga. 10 minutes, 10 minutes. Please. We are begging. 10 minutes, please. Yeah. Watye ka lega. We are just begging you. If you are buying beers, please buy and just sit and enjoy yourself. Anyway, we are coming from MC Kaga. MC Kaga, DJ Benson, DJ Prince. Foul eno, idilo moro onyonne kede dano, omiyo pwod tye awitte kitoro. Atuko me Lango Province oro acel tye anen ba awano moro tye amito makke. Eka ineno mumot, nen aber i kom. Eda moro ber okanne i yore pe tye atir, mito kelo ayela kitoro kitoro. Any stepping sound, Northern Barrio, Acholi Province, you understand? DJ Mandy, what I say? DJ Benson, DJ Jesse Pro, DJ Cody from the turntable. MC Kaga, MC Danny. Straight away to the group. Yeah. Straight away. Yeah. Okay. Yeah. Oh, Luo me South Sudan, apwoyo wunu tek, aneno wide ber kano. Oh, Luo omegina kede amegina me South Sudan, Acholi, Lango, Alur, Jopadhola, jo ducu ame tye i Southern Sudan, amotowu. Iromo da subscribing channel kan wek doŋ gin kene ma abedo tye nwoŋo itye ineno. Iromo da liking, iromo da sharing, omina, otye aneno jo 275, likes ki 46. Ole, wun doŋ pe maro jo me pacu wa ba? 275 viewers, ento likes tye 46. Ole, wun, mano rac cuny, jo-ni mano rac cuny mere wun. Ento ayela pe, iromo da subscribing, Obaŋa medi gum. Yin idiyo subscribe eno, Obaŋa medi gum, pwoyo twal. Pwoyo, nwoŋo itye ijingo cunywa me miyo jami mogo timere. Obaŋa medi gum atek. Apwonyi ni Lango nought, Acholi nought, i nucu tuko me namba 2, ame otye alwoŋo ni second half. Derby game. Odilo tye ame cawa tye aballe atek ka pe me tuko. Nen poŋ jo i oko, jo tye oko dwoŋ loo jo atye iye oko. Epwod miyo ŋo arac, eh? Jo tye aŋudo yi myel i oko kan arac a pe larre. Jo tye alwiny yi myel, ento yi lek tye ka jo 10 i oko. Ba niaŋ ka co aye pe tye onyo jo daŋ amito bedo koro kora. Jo amito gin mudi musomo puno, onyo deponis musomo, onyo opego pok i tyeno tyeno, i yoŋe tuko odilo. Wek pi malo, wot gi dok i lek. Apwonyi ni Lango nought, Acholi nought, odilo moro tye aber, okelo odilo moro atek arac. Oh, jo atye a liking, Obaŋa medi wu gum, jo atye a subscribing, Obaŋa medi wu gum, jo ame tye a watching, opwoyo atek, jo sharing the celebration, jo, Obaŋa medi wu gum, Otim Solomon, opwoyo tutwal, Geoffrey Okidi, opwoyo tutwal. Jo ducu atye aneno mono LCC TV, opwoyo wunu tek. An apwonyi ni LCC TV pe doŋ bor, onwoŋo doŋ channel en tye. Onwoŋo doŋ iromo neno naka i gin kano eni, flat screen ni, onyo aye aŋuto deŋ screen. En do, ayela pe gire, pwod live mono, kan ame otye alwoŋo ni Kitgum, odilo tye i kin Laŋo kede Acholi. Nought i nought, second half. Pe oŋeo jo mene ame Obaŋa konyogi. Acholi obedo otino Obaŋa. Apwonyi ni Acholi Province obedo otino Obaŋa, Laŋo Province obedo otino Obaŋa. Obaŋa doŋ ŋeo tuŋ en imiyo abedo iye. Kop oro pe iye, no, no, no. Wan okuro neno ŋo karacel a doŋ atimere i agikki me wic ono. Ŋat acel anwoŋo yellow card oko. Yellow card doŋ tye kan, pe atye aniaŋ arac. Odilo moro jo tye atuko kede i ŋet dog golo me Laŋo Province. Ka gin okwia, akelo ayela moro atek a pe larre. Ka gin okwia atuko no, akelo twon min ayela matek. Kit aneno ŋwec tye alyet kuca, ŋwec ocek kuca, arac a pe larre. Alori David, pwoyo tutwal wunu. Jo ame tye neno kom LCC TV ducu, Obaŋa medwu gum, pwoyo wunu tek. Otino Luo ducu, Obaŋa bed kedi. Apwonyi ni kan koppere tye ayot, woo pe, ogwok kuc ci oromo, wek anyutti ka otoka polici. Ya, ogwok kuc ci oromo, woo pe. Kom doŋ ginnoro kene pe tye, jo ducu tye amyel amyela, agalo ka waŋ. Ka ineno abili tye akobi ŋattoro ni nyiki, nwoŋo tye anyiko ka i waŋe me line. Ento woo moro pe tye atwal, jo tye agalo ka waŋ, kom amannono, amanna doŋ. Pien ogwok kuc tye ame oromo le, i piny kede malo ducu. Yin le ka doŋ gwok wiye yot alawa, pien jo tye jo 47. Jo kede dudwoŋ, jo tye, gin daŋ pe kwanna wel jo ni 47. Ento jo tye, abedo free kick pi otim odilo me Laŋo Province eno. Nucu tuko me namba 2, nought i nought, ginnoro kene pe. Jo atye aneno wa i dog lobo, pwoyo wunu tek. Subscribe. Lady Boss en eno, birthday mere abedo i nino dwe 7 me dwe me 11. Happy birthday in advance. Mano Lady Boss eno, jo ame ŋeo Lady Boss, jo ame tye i TikTok ŋeo ŋa Lady Boss obedo. Onyo Grace. A keeper omako golo moro ca, lok i Puc, omako lok i Mister Ole Pucus, omako agwa, doŋ pe larre. A keeper ja doŋ omako ba ora ora i lobo kene. Pwonyo ni kot obino, ento apo anwoŋo orwenyo oko, pe daŋ aniaŋ kan a kot odok iye. Ka ŋat otero kot atera, onyo kot owoto kene. Jo okene lokke ni tye kede tactic me rwenyo kot. Acholi Province tye ame aloko dano, pe aŋeo ka aloko ago golo. Romo bedo ago golo daŋ oko, doŋ cawa ni cawa arac, cawa me twon gweno doŋ, onyo min gweno toŋo pe bolo. En eno, kadi kan kene ame itye wa iye, itye wa i lobo Uganda, itye South Africa, itye South Sudan, itye mano Saudi Arabia, itye Dubai, itye mano i Germany, jo atye Canada, tye wunu niŋo? Lady Boss, kadi kan kene ame itye iye, pwoyo tek. Jo me Entebbe, pwoyo twal, Odur Lukka. Odur Lukka, Bukka John, cwal pi abiro. Alum Karo ni which team can I support now? We all brothers. Support all of them. You support all of them. For us, we are supporting everyone there. Because I'm supporting Luo. They are all Luo. So, I'm supporting everyone there. Ŋat kene ame ogo golo, an awot kede, an pe abaro wiya. No, no, no. Apwonyi ni pwod nought nought. Mono, Laŋo nought, Acholi nought, second half. FUFA Drum, big up to FUFA Media, jo me FUFA TV, opwoyo wunu tek, Obaŋa medi wu gum. FUFA TV miyo wunu jo tye agalo waŋ atek tutwal. FUFA TV opwoyo wunu atek tutwal me miyo jo mannono bedo ame tye agalo waŋgi. Jo me FUFA ducu, Obaŋa medi wu gum me kelo gi galo waŋ. I akina jami ame noto jo obedo odilo. So, ka odilo tye wot i nyimgi ti, nwoŋo tye aber. Jo me FUFA, opwoyo wunu atek tutwal. Ka ŋattoro tye ame romo kobo akop i bot jo me FUFA, opwoyo tutwal, migi winy. Ivan, dini. Oh, thank you so much, jo apol ame tye a watching. Ka aneno jo 333, please subscribe. Brothers and sisters, please subscribe, subscribe, please like and share. Obaŋa medi wu gum. It's okay. Even very. Watching on. Getting sound. Just do. Apio Prosi. Apio Daniel. Ogwang Jimmy, Emma, look for me ba. Where are you? Ogwang Jimmy, where are you? Ogwang Jimmy, I'm not seeing you. Where are you? Bring your head here. Itye ineno man LCC TV kan kene ame itye iye, Obaŋa medi wu gum. Full time. Fulham dok otimo ŋo? Wan pe otye oneno Fulham, ŋa dok akelewa Fulham? Pe bar, koyi dok akelewa gire. Brothers and sisters, ame Olo Jacob, Ojok Jacob, Ko Israel, Okulu Simon Peter, thank you so much, Maxwell Van, Akope, ber tek, Christine Ato, ber, Ore Isaac, Lanyero Kevin, Rose, Otim Lawrence, apwoyo kwan. Odilo pwod tye ame tye abedo throw in i otim odilo me Lango Province. Kom kuc tye aber twatwal, ento dwoŋ a jo dok tye oko. Jo a tye iye obedo ka jo oya i Lira, jo me Lango Province aye tye iye. Aye tye aneno odilo. Jo okene ducu tye aŋudde oko. Jo tye aŋudo ka i myel oko le, jo tye adwonyo i to moko ka. Ento pwoyo tek. Oh, Lango Province nought, Acholi Province nought, second half. Pe aŋeo ka Obaŋa miyo jo moro agoyo gol onyo dada atum amanno. Acholi! Acholi! Wamito loyo. Jo tye atikkuling i myel oko kan ame jo tye anguding, jo tye alwinying. Prediction about Arsenal, prediction ame Arsenal pe tic. Pascal Tan oro be alyet kan. Ababala, bu! Golo! Doi, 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 doi. Ai, ai, golo pe tim odilo me Lango Province. What a paparazzi rang dok race golo this is. And this is the baddest, the ragada bomboless golo. This is a bomboclaat golo. This is Bogoratalen bimbilim golo. Ka pe iniang dong ayelo pe. Lango Province golo acel and Acholi Province not i second half. Lango Province managed to score original bomboclaat, original lwinji clad, original tingulo bomboclaat golo. And this is going to be a hard story for Acholi Province. I don't know if they're going to score again. Man obedo kop atek. This is the most tekest kop, man dong the most hardest kop. This is the most bombo clarides kop. Acholi Province 0, Lango Province 1. This is something very bongo darigos. And this golo is so ririburubums. And this golo is so raragorugums. And this golo is so kotobiribims. Pien got tye abino. Man dong so bomboclaat, I say. But anyway, wan ducu obedo omego. Oh, omin keken ogoo gol i kom ominnere. Mon ayela pe. Mon kong wan galo ka wang. Wan du ogalo ka wang. Score pio, ay, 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 ay. This thing, this one is so murderer. Ngat ogoo golo ni ogoo kit golo moro ame pe seye. Yin komi de neno ni is don seye te. Pe angeo ka bedo 1-1. Adilo tye Acholi Province 0, Lango Province 1, second half. And Acholi romo dok culo adilo dang oko. Acholi romo culo adilo ni oko. Atye aneno kopera Acholi odwogo alyet a pe lare. Odwogo agwa, odwogo alio, odwogo aliom, odwogo aliom bodem. Acholi te dwogo agwa atek a pe me tuku. Bedo free kick. Free kick pi tim adilo me Acholi Province. And free kick tye i deadly zone. Kan ame free kick tye iye olwongo ni deadly zone. Ame ka ngat ame gweo free kick aber ogweo, gweo naka iye. Ame dang dok Lango ro obedo 1-1 oko. It's okay, you can get it from there. Bring for me the balance, 3,000, afande. It's fine, you can share. You can share. It's okay, you can share, you can share, you can share. Oh, afande, wow! What a loss! En no, en no. Itye live mano i LCC TV, and free kick ni tye modest, tye bomboclaat, tye durbum. Afande, afande gin lai dwong ba. Anyway, itye ineno mano i LCC TV, kan kan ame itye iye, en ono, Lango Province. Ule, free kick ni tye dead. Free kick ni is so dangerous, is so dangerous. Akwic, okwici, Christine. Free kick ni ka ngat a gweyo ngeo ogweyo, it's a, abedo gol. Ka ngat a gweyo gol, free kick obedo aber, abedo gol. Ento ogweyo twon mino oko, moro atek a pe lare, ogweyo outside. Oh, Lango Province 1, Acholi Province 0, second half, and this is the hardest goal. Oh, olwongo ni hardest goal, aye olwongo ni ngo? An apadde angeyo kobo. Keko wole mono me wale. Gol atek onyonyo ako olwongo ni ngo? Wun okonyi kano, pe balo. Ento abedo aber. Wan ducu obedo omego kede amege. Jo kom tye amyela amyela, jo tye agalo wang agala, jo tye angido iye angida, jo tye adwinyo iye adwinya, jo tye arido iye arida. Pe balo, wek aling i ngat okobo i dog adwong. Yeah. Lango Province tye alekere gin Acholi Province agwa, mono ka omege tye agalo wanggi. How many minutes left? Oh, dakika pwod dwong. Cawa dong pwod anyaka. Cawa ko pwod anyaka, anyaka dong. Cawa pwod anyaka. Ongwara Amos, apwoyo mi acene. Ongwara Amos, adok ocwalo acene moro kan, apwoyo atek Ongwara Amos. Obanga medi gum le Amos. Ongwara, pe dang angeo ngo gine. Reason ne da pede ico, ento Obanga medi gum. Ocwala data. Ongwara ocwala data kane ni. Ocwala, Ongwara ocwala data. Adilo dang dong pe bor atek en atye akoppi. Kop tye atek atek ame pe larre. Kop tye atek a pe larre ca. Kop tye very hardness, ento bedo aber. Lango Province 1, Acholi Province 0, ento kop rap pe iye. Cawa 11 i dakika 32, ento adilo jo ocako cawa 10 i wange. So pe dang angeo, wun dong kwany naka second half, kwany naka weo me second half oko iye. Ote kwanyo jami mogo oko iye, pe dang angeo dakika adi odong. Tim dok calculation. En aye timo ga adilo dong. Adilo jo tye oko kan ame tye aber. Woo pe tye, jo tye agalo ka wang. Jo tye agalo ka wang. Woo pe tye atwalli. Jo tye adwong, jo tye agalo ka wanggi. An ni man obedo a derby game, yom yic, Acholi Province and Lango Province. They are just brothers. So they are, woo moro pe tye, it's a derby game. There's nothing which is wrong here. People are just happy, brothers and sisters, they are playing. As you see, people are just dancing. Ole, akobi lelo ango? Lemon ada yom rac. Jo tye amyel amyela. Gin orac pe tye, galo wang aye tye. Jo ducu tye ka myel, yom yic tye, and jo i oko dwong loo jo i iye oko. Jo i oko dwong loo jo i iye oko. Jo i oko tye adwong atek a pe larre. Acholi Province lokke tye kede awano. Atye aneno ngat acel lokke tye kede awano. I think awano moro tye, there's a injury. Injury moro lokke tye i kom atin Acholi Province acel. Orette, orette atek. Ka ineno, tye kede awano. Tye kede awano enono. Adilo pe bor kacel kede tum, en atye alok. Lango Province kede Acholi Province, nucu tuko me namba aryo. Pe dang dong bor i tum ba wunu. Dakika gire kara odong 20 moro, apar wie adi moro. Pe dang angeo. Ento odilo tye atek tutwal i iye kanene. Pe tye ayot. Acholi Province romo medo golo, romo culo golo dang oko. Pien atye aneno kit otuko gini kede dang tye agwa. Moro okelo ni tye atek a pe larre. Otimo ni second half enono, enono jo tuko me namba aryo enono. Odilo pe tye ayot tutwal, odilo pe tye ayot atwalli. Odilo tye atek kom atek aye dok en atye alokki. Chrissy, oh, Chrissy, Chrissy na to apwoyo tutwal. Ogwe abor, mano pi Lango Province. And dakika ni pe amoko ka otuno dakika. Ka odong dakika ame kato 20. En atye alokki, pe angeo ka akato. Pien ocako adilo cawa 10. Eka cawa ni cawa 11 dakika 30 wie. Wewe, wa, ei, ei, golo! Another second goal, goalkeeper oya oweko golo koce. Goalkeeper oya te ngwec weko golo koce. Man olwongo ni Miss Baragarijes golo. Man olwongo ni Bombo Rarigom golo. Olwongo ni Lwinjo Rarijes golo. Olwongo ni Alwolwam golo. Olwongo ni golo ba otu kene. The most otu kene golo. Akipa me Acholi Province oya te ngwec weko golo koce, ame pwod pe adilo tuno bote. Eka to culo acula kom i wou, daŋ amanno. Eka te mato koŋo agoro kom i wili wiŋ amanno. Pe make. Men ame Onana timo ca, aye akipa me Acholi Province otimo. En ame Onana timo i Manchester United ca, aye akipa me Acholi Province otimo. Oya te ngwec weko golo koce, eka te dwoŋo keo, golo tye aneko awobi me Laŋo. To gal goyo agoya lwiny, to lwiny alwinya i cop, te bedo doŋ i Rao. Aya. En ame atye akobbi. Acholi Province 0, man akobbiwu akoba, Laŋo Province 2. Adilo pe bor i tum. Akipa me Acholi Province aye otimo bal. Eka doŋ olwoŋo ni bal, pien oya te weko golo koce, aromo meters 15 twal. Twom en dok tye aŋwec i leb defenders. Eka atuko me Laŋo Province te ŋolle neno adilo ko te gweyo ko kom do ryemo aryema. Pe ryeme, poyi ni adilo tek okato oko, kadi ka i mita 1 pe mako. Pe imako, jo atye aneno oneno kit adilo ni odonyo kede. Odonyo i noc, pe dolare. This one is going to be a very hard, olwoŋo ni very hard, no. No, it is not a very hard. It's just a simple goal. Simple goal. Wan otye ogalo ka waŋ, and this is something. Bomboclat, I say. But ayela pe. This is mad, man. This is mad. This is bomboclat. An gira ablame akipa. Pien akipa oya te ngwec weko golo koce. Kun odilo do pe bor ba, akipa oya weko golo ko. Eka doŋ lo te do gweyo, go donyo adonya. Akadi olwoŋi ni, akadi make lwit pe make, pien nwoŋo iŋweco iweko golo ko. Aya, adilo pwod tye i tyen Acholi Province. Pe aŋeo ka gol aryo ni aculle. Pe aŋeo ka aculle. Pe aŋeo ka aculle, pe aŋeo ka aculle, pe aŋeo ka adilo aculle, pe aŋeo ka aculle, pe aŋeo ka aculle, bam. An akwia ka aculle. Kop tek, kop tek, kop tek, kop tek. Acholi Province nought, Laŋo Province 2, and the game is going to come to an chicken. The game is about to come to an chicken. Onyo an gweno, odilo ceggi dwogo dok oko i kom gweno. En atye alokki, adilo cok idwogo i kom gweno. Onyo an en, ento dong Acholi Province. Wow! Wow, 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 bombo, aya. Laŋo Province tye ame oromo gini i lek oko ce. Otye otiŋo tyengi malo, otye otiŋo mangi, oh, pe mangi ire. Tyengi aye malo, otye otiŋo nyare, sap, otye otiŋo kwa ŋo daŋ. Gin otye daŋ, jo tye atiŋo dog, gin otye kan, mon tye atiŋo ŋo? Ei, mon tye atiŋo wunu ŋo? Adilo cik itum ba, en atye alokki. Itye neno mono LCC TV, subscribe, please. Please, brothers and sisters, subscribe, subscribe. You don't subscribe, subscribe. Yeah, subscribe le. Atye kede 509 viewers. Please subscribe and share. Like, my brothers. Like, my brothers and sisters who are watching LCC TV. Me love you so much. I know you also love me. That's why you are watching LCC TV. Yep, apwoyo tek. Adilo tye 0 kede 2. Onyo Acholi 0, Laŋo 2. Adilo cok tum. The ball is about to come to an chicken. Onyo an kok, olwere kok. Onyo an kok. Ento Acholi Province 0, Laŋo Province 2. And remember, this is a derby game. We are just brothers and sisters who are playing in the same pitch. Acholi Province tye kede 0, Laŋo 2, apwoyo wunu tek, Obaŋa medi gum. Amarowu tek, an apoyo ni Acholi Province onyo jo ame tye i Acholi kan, otye omaro gini omegegi kede amegegi ame oya i Lira matek. Jo tye aaŋ gini opwoyo bino, jo tye amoto ciŋgi ni, "Welcome home. Feel at home, 'cause this is your home." So we are here, actually, we are like at home, 'cause Acholi land is also like a Laŋo land. Yeah. That's why we are feeling, running at home. Lelo mono tek kame moro pe tewa daŋ atwal. Itye neno mono LCC TV, an apoyi ni LCC TV gonyi ni Luo Community Connect TV. LCC TV obedo Luo Community Connect TV. Poyen tek. Kubo kin Luo duc ame tye i wi lobo. Gloria, in dok ibino caa adi do? Gloria, in dok ibino duc adi? An apoyi ni adilo cok itum atek. Oh. Adilo cok itum ame kop tek kanene. Acholi Province nought, Lango Province 2. Adilo cok duno tum mere. Ento yi jo yom, woo moro pe, Acholi tye akwako kor Lango, Lango tye akwako kor Acholi. Jo tye akobo ni, brothers and sisters, we love you. Thank you for coming. And we are feeling very happy. Jo moro tye mito kelo ka wiu i dog golo, i dog gimin, i dog gate. Ento security te kobo ni, no, wan obedo bomboclat people, pe oye. Ento pe gire. Ngeta kobo lok adwong, wek aliŋ. The Prosperity Project, thank you for coming. Sally Akulu, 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 Akulu aneni, apwoyo bino. Samuel Ekwanyo, ole nyiŋ tek ba, nyiŋ gora wila. Ai, oh, what a bomboclat this is. Koda tem commentating leb gin ba. Aya, ai do, wewe, aya, ei nobo, ai do. Man dok nen para, para ba kwara mon. Oh, pe. Sorry, dong i ngat kobo ni adi ayete. Sorry. Lango Province gol 2, Acholi gol 0, ento wan duc obedo omego. This is a friendly game and it's a derby game. Kitgum, wan tin pe odok. Wan tin obuto Kitgum. Ka girlfriend moro tye Kitgum, tek igoo cimere pe odonyo, nu tye i bota. Ka girlfriend moro tye Kitgum, igoo cimere pe odonyo, nwoŋo an atye agwoko ber bedo mere kara kot da tye, piny ŋic ata, kara an awot iŋo? Pe aye. An pe abiye. Ka imito abut kor nono, an pe abiye atwal. Iyo. An pe amito adok i calo. An pe abiye. Gom kori ba itye i nyono gali, anwoŋo atye agomo kora ana i pyer girlfriend wu, kara wun iwoto oko kan abor. Wun bedo kuno, an agomo pyera. An wi pe wil ni Luo Connection tye abedo i buto dwe pyeradek wie adi? Ba pe pyeradek wie. Adwogo, nino pyeradek ka ye, me dwe me 12. Bomboclat. Aya, this is ngwec atek. Another wewe. Man olwoŋo ni Mades Badara. Ole jo ame pwo jo aye tin doŋ. Otin Luo tin tye apwoyo LCC TV kede yaŋ ema. Obaŋa mediwu gum. An amarowu, amarowu kom omio aya i kuca, kame aya i Lira beyi i Lalogi, aŋolle Acholibur, ate beo doŋ i adim, ate ŋolle gine, Puranga, ate wite naka Kitgum kan, pien amaro tin Luo tutwal. An atye acwako team duc ba, team duc tye i leko. Team duc tye i leko. Abedo free kick pi team odilo me Acholi Province i kom Lango Province. An adilo pe bor i tum, pe aŋeo. Eka free kick, Acholi romo goyo golo moro oko, akada twe tum amanno. Ento adilo pe bor i tum. Aceggi winyo final whistle. Onyo adilo ceggi tum i kom gweno. This. Yo, yo, mono bulle mo ya i Lira eno. Lo kene tye ya i kare. No, no, odok oko i lek, odok oko i lek. Let's go back to the pitch. Ato, Ato, an amari. Ato, I love you very well. I love you so much. I love you, gine. I love you, kom a love, love, adok aye do. Ato, Ato, apwoyo bene, dalo Ato ikanyo keda gire. Jowa, apwoyo, jowa, we are having fun. Thank you so much. Yes, actually, we are having fun. Odilo bedo gi galo waŋ le. Amazon, Amazon, I'm not seeing you in Kitgum. Why? Because aneni aworo, and you told me that you're also going to come to Kitgum, but I'm not seeing you. What's up, man? Where are you, man? Itye neno mono LCC TV, free kick pi team odilo me Acholi Province i kom Laŋo Province, an apoyi ni dakika pe bor ba. The dakika is not very far. The dakika is about to get bor bombs. The dakika is about to be tum atuma. Ento gire pwod tye. Ayela pe. Acholi romo daŋ goyo gol aryo, te bedo 2-2. Jo me Apac, itye wunu niŋo? Amisod pe bwola, pe kome bwola. Ole Amisod ba, timo pe ber. Lel. Bedo dok aywa aywa pi timo adilo me Acholi Province i kom Lango Province. Lango Province 2, Acholi 0. I second half, and we about to say bye bye football. Opegere. Bye bye, dugine. At point adilo ni abedo, U-turn. Yes, omako aber, omako ba marking. Tye amito tuko kede adilo. Akipa tye amito tuko adilo. Akipa doŋ tye atimo gi olwoŋo ni sleeping sickness. Aman ame gama adilo te buto oko piny. Aka nino te mako waŋi. Aka ise sleeping oko ite umere oko. Ite cako twaro, twaro. Ite leko dako moro a rik i baŋa 23. Onyo dako moro i baŋa ya 92 ca, en aye kipa tye atimo. Cawa ni, pe aŋeo ka amito wasting time onyo baling cawa. Ayela pe. Pwod ineno LCC TV, Young Emma behind the camera. You young boy, bombo clad ase. Acholi tye kede adilo. In inen kan an pa bedo kop. Po ni Acholi te ruko boŋo arema kede atar. E Lango Province te ruko boŋo a green kede a black. Jo doŋ tye acudo ba tim ajago doŋ, tim a joggings. Okonya wunu joni. Jo 587, pe dok iromo timo wunu likes. Itye liking, aneno ka jo 117 liking. Joni wunu mono cunya pe ber ba. That is not the cunyings good. Your good cuny, your good heart. Iromo daŋ subscribing do wunu, miyo koŋ daŋ. Di match ka atye a covering, bedo koŋ aber do wunu. Teso 2, Ankole 1. The Property Project. Acholi tye kede odilo, calo gin acuda, rac ame naŋ i golo. Acholi romo daŋ goyo gol oko be, aya, nen i kano, ibe, ipu, ira, ipu, aya, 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 pu, a polare. Akipa omako lok i puc, omako lok i miau, omako lok i miau, omako lok i Mrs. Cat. Oh, omako ba Jerry, omako ba Jerry. Yamo me, Olet apenyo ni yamo me Kitgum Town tye niŋo? Yamo me Kitgum Town tye akuru sua, tye akuru very well, tye akuru thank you, tye akuru, kom tye akuru sua, sua, kom sua aye. Ato amari pa, ato apwoyo. Ocwako odilo me Lango Province, tye ame wigi daŋ otuko. Ke nen gi koŋ, nen gi ba, nen gi, see them by yourself, nen them by your eye, see them by yourself, nen them by your eye, le. 617 viewers, please subscribe. Obaŋa medi gum ka i subscribing. Inwoŋo dako anyen ka pwod pe inwoŋo, inwoŋo icoo anyen ka pwod daŋ pe inwoŋo. But tin daŋ an anwoŋo dako anyen, atye kede girlfriend a ŋato kan tin. An ya kec pelare. Ya odilo cok i tum, odok i lek, odok i lek, odok i lek, odok i lek. Let's go back to i lek. Ole jo tye dok aŋudde. Ocwako odilo tye aŋudde wunu. Ocwako odilo is ŋuding oko arac ame people are so ŋuded. Ŋato dok atimo gi olwoŋo ni honyings. Myero ka pe ohonying gini, myero gi ŋudings ka aye. Eka honyings ebedo pe. Afande from Somalia. Itye niŋo le Afande Somalia? Apwoyo, Obaŋa medi gum le. Obaŋa mito gwoki kuno. Pien yin Obaŋa daŋ oteri dok tic. Apwoyo tek. Lango Province 2, Acholi Province 0 in second half, and this is something very borogos. Ay, ay, ay. Man doŋ ŋec. Adilo pe bor i tum. Adilo pe bor i tum. Jo celo referee toŋ tilums. Jo celo referee i kona Cathedral. Pi jo ame bedo Lira, ŋeo koŋ ame olwoŋo ni kona Cathedral. Kona toŋ tio, onyo kona bling tio. Pe gira, an ŋato omito kobo ni akobo ni kona gwok toŋ mani ba. An pe akobo kitu. Ha. Olau Young Emma, you are the best in Northern Uganda for connecting everything. Obaŋa medi gum. Ole apwoyo le. Jo apwoyo ba yin nok ba le, Ogwal Tony. Ogwal koŋ nen jo apwoyo kite nok kede. Apwoyo pwoya. Ole, owobe Laŋi tye awoto man gi, oh, pe gire owoto. Jo tye atu, jo owoto cito aye gire. Ŋin ŋato dok kobo ni dwokkiwa kamera kuno, en nwoŋo abwolo abwola. Koŋ ateri kan a jo tye. Jo tye oko, Kitgum sec, oko jo dwoŋ ame. Amut ere pe akwano. Amut ere tin pe okwano. LCC Radio tin pe akwano amut atwal. LCC Radio tin pe akwano amut. Pe oye tin, wan pe oye kom. Wan pe oye cobo joro, wan pe akwano amut-tu. An pe akwano amut-tu ba, tin pe aye le. Thank you so much. Apwoyo atek le Samuel. Samuel, subscribe, like, share. Me nyuto yom yi daŋ. MP no, ŋat ame tye kulu, ŋeo MP adako tye awoto. MP adako ame ocuŋ, eka pe te gine, kwirre remo ni. En ca tye abeo ca. Kwir oremo arema pe ni opoto. Wun ka kwir jo oremo wun ikobbi jo opoto. Neno wun. En tye amoto jo mere i laŋ lek. MP ame kwirre ka en orem. Di ma ilano? Mamo daŋ boŋo. Ayela pe, koŋ ateri nen jo. Data na cegi tum ba wunu. Data na cegi tum wunu. Data, data. Data na cok tum, ka data na tum. Nu da do Obaŋa konyowa. Nu da do Obaŋa romo timo pe. Aneno ginnoro mia kan ni you have used 80% of your data. Ole jona, MTN na do tek kwala kwala wele. En kero 20 GB ni. Ah! MTN. Pe balo gira, jolli. AS Microfinance, kuri ŋo? Le. News tin pe le. Jo, gine. Ot LCC orette oko. Na mic do pe iye duc, gin kom do pe wunu. Orette oko. News tin is done. Abedo aywa aywa pe timo adilo me Acholi Province. News tin pe tye. Ot television ret, ot television, kwa television pe. Ot radio ret oko. LCC Radio ret oko. Aya, abor. Omako ba puc. Ŋat ame tye akuro amut me oki acil, aŋol. Wan in pe oki amut ba. Kan ya ki goba ba. Wun icoba an akob leb arac pa ye. Yes, pwod inen mono LCC TV eno kede kene me tye iye, poy me subscribing, poy me liking, poy me sharing, and Lango Province 2, Acholi Province 0, second half, and we about to say bye bye. Ento an tin pe awot, abuto Kitgum, anwoŋo girlfriend a ŋattoro, an ate weto pige, en daŋ te weto piga. Acalo Ja Fire, onyo rwot alo tye kan, en okobo ni manono, water is life, so we are going to water water ourselves with someone's girlfriend. Ajoni, ajoi, oi, udo, ajoni, ui. Aya, Acholi romo goyo gol acel oko, en ate alokke. Acholi romo goyo gol oko, ento polare, ento polare, eneno, waha. Agas ni ŋo dok ele. Amudu ke acil pe kome cupa wunu. An moro pe cupa ba, moro kom pe cupa. Moro pe cupa pi amudu ke acil. Ayela pe, Lango adilo tye wot anyim. Eye okwanyo clear yo kwa gwa. Adilo cok i tum ame en atye akop pi. Dakika pe aŋeo ka okato abic. Pe kom atuno daŋ. Akipa omako bale oryemo aryema i lum. Akipa doŋ tye abuto te cako ŋudo ka piny. Tye abuto ŋudo piny oromo onjago. Mono olwoŋo ni wasting time in a different style. Tye aŋudo. Adilo cok i tum arac. En ame atye lok adilo is about to say. Oh, de. Oh, di le le wun ba. Won mi wun ana gina. Oh, Ole Oŋom, Boni. Boni tye amoto awobi me Mogadishu. Robinson Omono me Mogadishu, me Mogadishu. Oh, amoti tek, amoti tutwal. Yin gwok kuc kunu, bed wunu kano, Obaŋa medi wu gum. Bed wunu kunu enono. Adilo otum oko ce. Pe gire otum da. Bwolo wa abwola. Jo di aloko dano. Jo di aloko dano, lwoŋo ni Senjes. Mon beco kan. Neko ko mon abeco. Neko mon abeco. Mon elawa. Mon abeco. Mon beco ameda iye giri. Kara man an din adok Lira ni. Ba dok atwal ba. An koŋ ayoko pige. Lura loko ni owet pige. We are going to wet us the soup. Ka pe gin awetta, wan awettogi, kara bedo ki roto. Ento kobo tye ni wet. Aha, Acholi Province tye kede odilo, kelo aber, ento ocelo kede dano. Abedo mano corner kick, e pi timo odilo me Acholi Province. En eno, okelo ame kakano kene ame tye iye. An ni daŋ. Iya, Akiba pe i golo wunu. Odo, Akiba is not in the golo. Ento abedo mono, abedo free kick, ope free kick lo. Lwoŋo ni corner kick aye. Abedo corner kick pi timo odilo me Acholi Province and kot. Kot doŋ tye abino ame, kot ocako cwer daŋ ame. Ba ŋeo ka pe ayelo kamera wa oko. Jami aryo adoŋ aryemo wa i wi yamo ca ni. Abedo kot kede data, data. Acholi Province tye adio Lango Province agwa. Gin atye alok. Jo tye apapa, alworo kot. Jo me Lamwo doŋ ocako dok oko. Jo me Koro Abili pwod tye. Eka jo me Teso Bar kobo ni gin ibedo naka i final. Jo me Uhuru Bar kobo ni doŋ gin anekogi aneka kan tin. Oero nek kot pe, jo dagal ka waŋ. People are just girling the hair, girling the high, oh, sobbing the ball, rocking the inside. Ero LCC TV ni ŋole boy. Boni, Boni, afande Boni. Jo tye amoto jo apol kan. Cwalo mot, cwalo mot, cwalo mot, cwalo mot. Man television wa wunu me Luo. Obedo me otin Luo duc. Iromo daŋ moto ŋatoro keken ame tye kano keken ame iri ape ineno. Adilo tye akwero tum oko ba wun. Adilo tye akwero tum oko adadoŋ. En atye alok, adilo kwero tum oko. Ŋwec tye alyet ame i lek. E wun ade daŋ jo daŋ abole. Naka apio pio ni pe romo cwalo wun i LCC kan. Wun ade me dwan dwoko. Acholi Province kede adilo kan ame tye abolo aber. Boko dok oero alyet kan. Boko dok oero alyet kan ame. Boko dok oero agwa oko ame iye. Nena wun ŋado ni. Nena wun ŋado ni wun. Nena wun ŋado ni. Tami acuŋ abor tami yo nen. Nena wun ŋado ni. Nena wun ŋado ni. Ŋa woro? An, ŋa ni? An akobi ni tin abuto kan, tin pe adok. Tin abedo kede girlfriend a ŋato, pe adok atwal. En eno kan kede me tye nene wa iye, pwod adilo cok i tum. Dada adilo myero tum oko, atye kede girlfriend a ŋato kan, pe aye ya doŋ iye ba. Moro oneka kin kan, tin pe atye aya. En eno adilo ocok i tum, ento pwod otino i tuko me namba 2, ame Acholi Province, Obaŋa pwod pe omiogi golo, ento romo miyo, pien adilo pwod pe otum. Finally, Acholi Province 0, Lango Province 2. Adilo otuno oko i kom gweno, adilo otuno oko i kom gweno, en atye alokki. Otum oko, otuno ca, data na pe, adilo otum oko, adilo otum oko. Adilo otum oko. Koŋ aterwu ilok kede dano mo ni. An dano mo atye amito ni inen kani. Adilo otum oko. Adilo otum oko finally. Acholi Province. Aha, jo tye kan. Atye amito lok, nyako mo tye amito ŋweco kamera kane. Agali, you're live on LCC TV. Oh, come this side. I want to see you very well. Anyaka ni tye live, en tye apapa, ento bedo, en bwolo jo ni bedo calo kara gum oya i bedo ko, en gum en i city kane. Man Simple Gladys Agila eno. An tin a boyfriend a Gladys, tim aber, tin pe bin Kitgum. An atye around, I'm not going to go back to Lira, I'm going to Liris. Apwoyo wunu atek tutwal, wek orwatte wunu i nino okene. Obaŋa medi wu gum.